Hola, ¿qué tal, amigos y amigas, niños y niñas? En esta ocasión les voy a leer un cuento de manera bilingüe, en español y posteriormente en zapoteco. El cuento se titula Los tres cabritos y el ogro tragón. Había una vez tres cabritos que vivían en un verde pastizal. Un día, el pastizal comenzó a secarse y los cabritos tuvieron que irse al otro lado del río. Pero debajo del puente vivía Mazodientes, un ogro tragón. Así que los cabritos hicieron un plan para poder cruzar. Primero fue el cabrito chico. Al verlo, el ogro gritó: "¡Qué rica cena voy a tener! ¡Te voy a comer!". El cabrito contestó: "No te apures, soy tan chico que no alcanzo ni para taparte una muela. Espera a mi hermano, que es más grande que yo". El ogro esperó al siguiente cabrito, y cuando lo vio gritó: "¡Uy, qué rica cena voy a tener! ¡Te voy a comer!". "No pierdas tu tiempo", dijo el cabrito mediano. "Atrás viene mi hermano, que es más gordo, sabroso y jugoso que yo". El ogro decidió esperar. Cuando vio al mayor de los cabritos, sus ojos brillaron y gritó: "¡Pero qué banquete me voy a dar!". "Si me quieres comer, deja tu mazo y sube a pelear", contestó el cabrito. Mazodientes dejó su mazo y subió al puente. Entonces el cabrito corrió y le dio un golpe tan fuerte que Mazodientes cayó al río y se lo llevó la corriente. "Eso les pasa a los avorazados", gritó el cabrito grande. Nunca más se supo del ogro Mazodientes, y desde entonces los cabritos pudieron comer felices en el verde pastizal del otro lado del río. Naya tene lo reta orbix, orbix ndien gon cuent diste. Tson chib con thi maꞌ bchaꞌ roꞌ ndole Mazodientes. Thib wiz nzite tson chib len yugon len yix, per ndubis toza, za nque lo maꞌ, ya maꞌ ti tzoꞌ, ya maꞌ ti blad ro yuꞌ, ta tia nayeꞌ josniaꞌ. Per lo rid maꞌ da xaꞌn puent, nzo thi maꞌ bchaꞌ roꞌ ndole Mazodientes, hasta nacap nia maꞌ ndole Mazodientes. Tamod za ndxab reyon maꞌ: "Naya na xo mod liꞌ? Thib thiba na rid, thib thiba na rid, za na huad maꞌ na", ndxab. Tamod za primer nda, ner nda maꞌ lud, maꞌ lud chib zi lud. Lo mbuiꞌ Mazodientes chib zi lud za ndxab: "Na hua lu, na hua lu, nahueba ya sieꞌ naya", ndxab. Ndxab chib zi: "Cued la, bchaꞌ roꞌ, cued la, xisa nde huesta, or ya más nachaꞌ, or ya hua". "Mbay", ndxab Mazodientes. Tamod za mbled Mazodientes, nda maꞌ zi luda. Zeb ta ndatey, za nde ti di maꞌ, maꞌ xtoꞌ. Da ndxab Mazodientes: "Naya huan lu, naya huan lu", ndxab. "Nahue huar sieꞌ na", ndxab Mazodientes. Da ndxab chib xtoꞌ: "Cued la", ndxab, "naquenta la zoa pa bchaꞌ gox. Cued la, taba nde thi nde huesna, nde ya más nachaꞌ, nde ya más nzo beaꞌ". Tamod za mbli Mazodientes xgab, za mbled Mazodientes. Mbled Mazodientes hasta nde maꞌ roꞌ, maꞌ bchaꞌ roꞌ. Lo nde maꞌ, za ndxab Mazodientes: "Na hua lu, na hua lu naya". Za ndxab chib zi, chib gox ndxab na: "Deꞌ ta", ndxab, "blaꞌ juaꞌn ta ndelaba, blaꞌ yib ta ndelaba, deꞌ za huap lo puent". Lo nde maꞌ ndole Mazodientes, za mqueꞌ chib zi yaꞌ yaꞌ. Tom, ndiet hasta ba naxta maꞌ lo nit. Tamod za nda Mazodientes lo yuꞌ, hasta wiz ya na wiz naya, na ngüiꞌ tra men Mazodientes. Juaꞌn reya ndole tson chib con thib maꞌ ndole Mazodientes. Hola, ¿qué tal, queridos amigos? Un gusto saludarles. Espero que les guste este cuento del libro de Paco el Chato, con cuentos muy interesantes, muy bonitos para niños. Espero que les guste. Nos vemos. Hasta la próxima.